Ene wayno mbiɗen ngonɗen ɗo ko woyndu Wadan, woyndu ndu ngannduɗaa wiyetee ko woyndu Waliyaaɓe. Waliyaaɓe ɗo, ɗo ɓe njaranno, ko ndu woyndu ɓe ngasi. Ɗo min naati ɗo, ko deenannooɗo woyndu o wonanno ɗo. E kaawisaaji Allah, ga maareede kaaƴe ɗe, e ɗee ɗo leɗɗe ɗe ngannduɗaa, ɗe leɗɗe kam mboɗo sikki ngalaa hedde men to. E won biiɗo ko leɗɗe tamrooje, won biiɗo ko leɗɗe gellooje. Ine waawi noon ɓura wonde ɓayde ko tamrooje ɓuri heewde ɗo. E mbaasoɗen e tamrooje o ɓurata wonde ko laaɓi ko. Parce que ɗo ko leɗɗe njiɗen ɗo fof, ɓuri heewde ɗo ɗe njiɗen ɗo ko leɗɗe tamrooje. Haawnaaki noon leɗɗe gellooje nan ɗo. Kono ɗe kam eɗen nganndi wonaa leɗɗe men ɗe. E kadi ko leɗɗe ɗe ngannduɗaa ko ɓutte, ko leɗɗe tiiɗɗe no feewi, no feewi. Kadi so a yii mahdi ndi, aɗa anndi ko karallaagal manngal waɗi ɗum. Karallaagal manngal ɗum noon, neɗɗo fof ne foti reende fina tawa muɗum. Jooni noon, ceerno Mbeya, mi anndaa holno njiiruɗaa ɗum. So a yii ngal ɗo damdamal, damdamal ngal ko hayre waɗaa ɗo. Hayre waɗaa ɗo. Ɗee ɗo kaaƴe noon, ɓe mbiya ne haawni. Min kam haɗi ɗum haawde mi no feewi. Wali Allah kala ko wiya waɗi, e ɗum haawnaaki. Haawnoto kay ko hono barri men Hamma Kulibali en. Kono wali Allah ko dokke Allah jogii. Ko Allah waɗanta ɗum. Kala ko ne waɗa ko geɗe mum ko Allah waɗanta ɗum. Ɗum noon eɗen njetti Allah oɗo bannge. En ñaaganiima banndiraaɓe fof duwaaw. Ndo Allah suurata ɗumen, huura ɗumen. Allah hokka en ɓerɗe moƴƴe, laaɓɗe, mbaawen renndude, mbaawen waawde reende fina tawa men e aadaaji men. Ngannden, neɗɗo wiyetaake yaadata e ɓosaan, kono tinno woto yejjit cosaan ma. Ay, ɓee ɗo wonno ɓe njejjitaani cosaan maɓɓe, ko geɗe baɗɗe faayiida no woni ɗo. Ɗum ɗo jooni, kamɓe fof ɓe eggi ngoo ɗo wuro, ɓe koɗaani ɗo. Ƴeew woyndu ndu, saɗa ara ɗo, yiitude ni ko caɗeele. Nganndaa karallaagal hanki ngal, ko karallaagal manngal. Hanki, yimɓe hanki, ina mbiya yimɓe hannde ɓuri finde, min kam mi waawaa faamde ɗum. So a yii ngal ɗo karallaagal, e ngel ɗo laawel peewnongel, ɗo mbaawata rewde haa njettoɗaa ndu ɗo woyru keɓaa ndiyam, e te zamanuuji nden heɓde ndiyam wonaa huunde weemnde.